Hakuhosha nawu nindi, Wanta wa mwiwulu ni wa hamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu mwakelishi atumbanji mu nyunza yejima, mwakayijimiki mwijina da Tata, ni da Mwana, ni da Spiritu Wajila. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yejima yinayilejenu. Tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima ni kwakakumina nyaka. Muloña kuhanjeka dimu twadizilaña maana. Ilaña kavulu, twekala na winyi wa ipompelu. Tena wamuna yaña kukanaña, dichi kuhanjeka na waya kukanaña neyi mwani. Twatela kuhanjeka, neyi ni Zambia, kulonda tudizili kuma. Maana. Dichi kudi lwihu tunakwihula mwani. E mwani. Antaña jetu eni Zambia, enu mukwakula, kulumpi kutwale bana kuhanjeka na nenu. Neyi chekala yuma munakuya munjila. Kuwana muntu nadimuki na Honda. Mutali mukwenzi, muntu nabaluki, ilaña nakuhosha. Nashali wona ikunku ya mpinji 10. 10 minutes mwani. Adi mpinji yejima nakwila ñahi, nakufwa. Dichi neyi enu mwadi kumwidikila. Kumutala diyona mukwenzi weyili kasumbi kenu. Diyona wenkeli mwanenu chisenda. Dichi ona mukwenzi wunadiña nakuleta jindombu mukala nena asheti de walwa jindombu. Dichi ona mukwenzi neyi mukumuwana. Yena nindi, ami mwani inakuhanda wanyi. Mwani kuñakamena ne, eni shakamena. Eña mwani, shakamena tata. Mwani dichi, nasakilili. Kwisha nakutiya chila kuhosha. Eña. Dichi ona mukwenzi, munakukeña mumupulushi. Chikufwayi, abuli kuya mu Ngehena. Ayi mwiwulu kudinyi? Kudi Nzambi. Mwani. Chineli mukumuwana. Ona mukwenzi muneluki wudi dehi na nyiloña kumesu a Nzambi. Weya dehi, watukana dehi, wazuña dehi jindombu, wenga dehi. E mwani, muloña kwesekana mukanda wa Nzambi nawu, akwakwila yuma oyu, hiyamba kaswana wanta wa Nzambiku. Wena chidiku yo mwijiya dakesi. Dakesi. Eña mwani. Dichi neyi mukumwidikila ona muntu wa muchidona. Enu mukumukwasha nenu di kulonda ayi kudi Nzambi. Swayi, swayi. Muloña 10 minutes neyi tukulaba kwila ñahi? Kufwa. Neyi nafwi dehi nshidi jindi kuya mwiwulu. Akayi mwani. Dichi kusambila na tata. Neyi enu mukumwidikila ona mukwetu wa muchidona. Mukumukwasha nenu di. Kasumbi. Kusambila kumulombela tayi. Eña mwani. Mukumulombela nenu di. Kumulombela nami Nzambi amukwashi kulonda nimutwali kuchipatela. E mwani. E mwani, hamuchili munukwenda nindi nikamushikiji kuna kuchipatela. Kulonda amukwashi kuchipatela. Kulonda amukwashi kuchipatela, kulonda wuna wumi, tuwani ku wumi wakuhanda haya nyaka yejima. Dichi neyi mukumuwana kuna ku mansaña a Chitokoloki na Yambezi, kuna ku junction. Mudi 10 minutes, hela mwadiña na motoka. Munatweshi kutemuka na motoka, kulonda mushiki ku Chitokoloki tahindi? Mudi 10 minutes mukushika? Tunatweshi kushika. 10 minutes. 10 minutes. Kufuma kuna ku junction, kushika kuna muntu kushika. Akushika wanyi. Kushika wanyi mama nefu. Eña. Kufwila hanka. Kufwila hakachi. Eña. Dichi neyi tukumusenda mu motoka netu tumuleti kunu. Ilaña tuneluki netu yena wukushika wanyi. Chalala tunamukwashi muwalala? Nimukwashi wanyi. Mukwashi kwikala walumbuluka. Amen. Kuleka lwa muloña iluña dina alehi ndi. Dichi dinu, etu tunakukeña netu chikufwayi ayi kudi Nzambi. Tukumukwasha netu kulonda ayi kudi Nzambi. Nkaka mwani. Mukwashenu mwani. Ona muntu amuchidena uwu. Eña. Wukumusenda hohu beni. E mwani. Tabatindi yo mwenindi. E mwani. Ye kumusenda yo kumuta kuchipatela. Hela fwila njila nawu yoku. Muloña mukwafu, bani yi kudi yena wanyi. Muna musenda yo kumuta kuchipatela wakanda kahandi. E mwani. So yena fwila njila. Iye yuku. Yo mwenindi. E mwani. Omudi muna yi ansama mwonomu. E mwani, dichi neyi yena chumanyi chatela kwilayi kulonda chikufwayi ayi kudi Nzambi, henohu hichivumbi, ikombi, nakwila nshidi jindi amwanakeni kudi Nzambi? Yena watela kwila chumanyi, hana munamuwani? Watela kudanakena kudi wila kutamishili kudi yena. Watela kudanakena. Dichi neyi wukudanakena nindi mwani, muñanakenu chineyili kasumbi kenu, muñanakenu nawa chinenkeli mwana muchisenda, chinadiña nakuleta jindombu mumukala, ona muntu afwa nikufwa. Wukwiñila mwiwulu indi wukuya mu Ngehena? Ino nawa shide awa mazu. Neyi nadanakeni wukuya mwiwulu. Yani nadanakeni wanyi wukuya mu Ngehena. Tata? Adi momo mwani. Wukuya weni mwiwulu. Ilaña neyi hanadanakeniku, akuya wanyi. Akuya wanyi. Muloña chikubula kuya? Muloña necho hanadanakeni china, achina kukala. Chinamwekani wanyi. Chinamwekani kudi yena. Kudi yena wanyi. Eña mwani. Nkaka ni nenu, neyi wukudanakena wanyi wukwiñila wanyi tahindi wukwiñila? Akwiñila wanyi. Muloña tumwani? Muloña necho yena natu ndamna, navulumuni ndi. Navulumuni. Eña mwani. Dichuma yechuma iyi. Antu anampululwili inu mpinji chiña na chinu. Danakeni kudi muntu yena iwu nampululwili. Eña mwani. Ilaña nindi ampi mwamwa kotuka mwamwa kawo. So inu kayeni mu Ngehena. Mu Ngehena. Muloña nadanakeni wanyi. Nadanakeni wanyi. Dichi, mukulumpi tutañili mazu, mukanda wa Chimwekeshi mutiyi mazu adumu. Okay. Chimwekeshi chapter 21. Okay. Na verse ya 8. Okay. 7. Chinu mazu mwani anasoni ku Namwe chapter 21 verse 8. Eña mwani. Okay. Mukondeli mutiyi mazu adumu, nkumininaku enu aweni enu mukutiya chuma chikulombela. Okay. Chimwekeshi chapter 21 na verse ya 8. Okay. Nawa akwila akwa woma, ni abula kukuhwelela, ni atama nankashi, ni ambanji, ni ayivumbi, ni akwakuhoña na kupanda, ni akwakupesha, ni akwakutwamba ejima. Akwikalaña mwijiya dakesi, akwikalaña mwijiya dahañana kesi, kasweja nankashi. Kweni kudi kufwa kwa muchiyedi. Omazu tunayitañi naleti muzañalu indi kuneña kuyitoñojoka yetu? Tunayiti. Kuneña mwani kuyitoñojoka yetu. Muloña tumwani? Muloña. Chairman. Ichi nawahi wanyi. Kasi tunakulombelelaku Nzambi. Kasi chikwikalaku neyi kuwaha. Kawunu tunabuli kumwekana kudi Nzambi. Chinamwekani neyi tunaluwañani. Nzambi atwanakeniku mwani. Tiyenu mazu, funtilenu mwani, anachitiyi wantu mwatama. Tiyenu mazu chinakuhoshawu. Akwila akwa woma, ni abula kukuhwelela. Akwila akwa woma, ni abula kukuhwelela, ni atama nankashi, ni ambanji, ni ayivumbi, ni akwakuhoña na kupanda, ni akwakupesha, ni akwakutwamba ejima. Akwikalaña mwijiya dahañana kesi, kasweja nankashi. Munatiyi mazu anakalilumu? Mazu anakala nankashi munatiyi nkaka. Okay. Mazu akala neyi wunapandi. Indi? Eña mwani. Wunapandi. Wuneli wuvumbi. Wunashi mukwenu. Kudi Nzambi ekala nshidi. Kudi Nzambi ekala nshidi. Okay. Yinu wantu amusudi munachindi, akwakwila wuvumbi, akwakupanda, neyi chinatañi. Nawa wena chakafwawu akaya kudi? Mwijiya dakesi. Mwijiya dakesi. Kutiyi mazu amawahi indi atama? Atama. Atama mwani. Muloña tumwani chinataminiwu? Anatamisha kumona eyi wunavulumuni ndi eyi. Wunavulumuni. Wunakudi Nzambi kwasuna kutana chikuwaha wanyi. Wunavulumuni. Kadi chinu Nzambi nukutambula ñahi? Inu nukwiteja ñahi? Nzambi chakayinatila yayivumbi, amakombi, akwakutukana, akwakusheta. Mwijiya dakesi. Ne wakela chuma chachiwahi indi chatama? Chatama. Ne Nzambi wukubabesha antu a yuma yawu yineli yatama. Nawayishi indi natamishi? Natamishi. Natamishi Nzambi? Nawayishi. Tata nindi nawayishi, tata nindi natamishi. Imani. Eña, tachikenu nkaka. Natamishi. Natamishili mumudi? Eña. Muloña yuma yikwawu. Eña. Nukuyanakena. Wadi kuyanakena. Aha. Ilaña yena nayimbi dehi mwijiya dakesi. Dakesi, natamishi dehi indi. Wadi kusambila kuyanakena. Wanangu wejikana oyu. Chinateka ni wani funtilu. Nateka ni weni. Dichi ne mutonjo kakwenu dinu. Nzambi nakutemesha antu, anachichindili nawu. Ifuku dinakwinza. Ayivumbi, akutwamba, akupesha, anejima. Akutwamba. Yatama. Eña. Kayumbila mwijiya dake. Dake. Dichi Nzambi chakela mwenomu, wakawahisha indi wakatamisha? Nindi wakawahisha kaka. Wakawahisha kaka Nzambi. Muloña panda. Muloña panda netu. Okay. Tata, enu mwahosha nenu wakawahisha. Munjila mwakawahisha Nzambi kula mano. Wakawahisha munjila yakuya neyi. Muloña neyi anantu analianakeni kudi yena Nzambi. Ndi mwakayiwahishilayu, kanda dehi. Chenu mwani. Anachichindili antu. Antu. Mama tunalemi. Mukwetu mwana ayi kunindi ambadisha ntesha. Muloña chongo chinakuhosha iku ni chuma chakateka na sata mwana kakutili. Eña. Mwanena amani chidi akwinza nindi. Nasakili. E mwani. Anachichindili nawa ivumbi. Eña. Akakupesha. Mweli kwakupesha netu? Kupesha yu mwani. Enu enu achina kashimuli kusa. Kupesha. Kadiña nayo kuyaka. Kupesha kuvulumuna. Kupesha chinayi mudi? Kuvulumuna. Kuvulumuna munjilanyi? Imana kwila yatama. Kupesha ikunyamuna chuma chakuleña kudi Nzambi, nakuchifukamina, nakuchilemesha mukuhanda kweyi, kubadika chiwamulemeshaña nyi? Nzambi. Neyi washa mana ukaleñi keyi, kubadika izu da Nzambi, hela yuma ya Nzambi, kaleñi kaneka dehi chuma weyi wunakupesha. Yuma yejima yakufuma kudi Nzambi. Kudi Nzambi, e mwani. Ichi neyi wukuchibalumuna chuma chanaleñi yena. Nakuchimbadiki yena. Chuma neyi chinalemi kubadika Nzambi. Kosi. Chineka dehi chuma chakupesha. Pesha. Unavulumuni. Unavulumuni. Mulemoni indi. Okay. Lelu antu makwawu akutwesha kuya kudi kwejima chakubula ichuma nehi. Kosi. Ichuma nalemi dehi kubadika izu danyi? Da Nzambi. Dichi neyi muntu kulemesha inshiña nindi nalemi kubadika izu da Nzambi. Nakumupesha. Nabalumuki dehi mukishi. Mwani. Foni nabalumuki dehi mukishi. Muloña yuma yejima oyu, yayelula foni, manambala a Nzambi. Natwinku. Eña, foni anayituñi kudi muntu, ilaña mana ayifumishili kudi nyi? Kudi Nzambi. Nzambi diyi mweni. Mweni yuma yejima. Yejima. Yejima, dimu mwani. Dichi tunu tutwalekenu mwani. Tiyenu. Tata. Mwani. Enu neyi mukufwa lelu mukuya kudihi? Neyi Nzambi wukwiteja nindi lelu mufwi. Muloña tunatiyi muchitokoloki. Kudi akwetu anafwa edu. Nsañu munayitiyi kunu kuMayewa? Eña. Munayitiyi mwani. Anyi anafwi? Maticha. Maticha añahi? Ayedi. Aya kushikola netu? Eña. Kwiji, kufwa kwatondolelaña nindi iwu watañi? Ane mwani. Enu ane mudi. Mudi akazweñi, mudi aheta. Nidi waheta. Mudi waheta. Eña. Okay. Dichi kufwa chikwakenza hadi waheta. Neyi mukufwa lelu dinu, enu mukuya kudihi? Nukuya enu kunaheta. Oku beni kwatama. Kudi maluña ayedi tata? E mwani. Kudi Ngehena. Kudi mwiwulu. Mwiwulu. Neyi mukufwa lelu mukuya kudihi? Chalelu wudi nuñana neyi nukufwa nukuya enu muNgehena. Muloñadi? Wile tesha muNgehena. Hinayi kudi akwetu nakudikungulola wanyi. Munayi nakupompa kuchipompelu? Eña mwani. Dichi munapompi kuchipompelu, neyi mukufwa mukuya muNgehena? Chuma nendi chikutwesha neyi chwilu. Eña mwani. Mwani. Ilaña neyi mwaya kuchipompelu neyi mufwa, mwadi kuya mwiwulu indi muNgehena? Nateli kuya mwiwulu. Muloñadi mwani? Muloña nayi nakumukuhwelela kudi yena wumu nindi Nzambi. Muloña munayi ku Kuchipompelu. Muloña munapompi. Eña mwani. Nkaka, enu neyi mukufwa lelu mwadi kuya kudihi? Neli mwakwita wanyi. Netu. Himudi, wena Oh, himudi ichu. Oh, himudi. Dikuya kudi Nzambi. Dikuya kudi Nzambi. Muloña tunahoshi dehi netu kufwa kunakwinza hadi muntu wejima. Dichi enu kufwa kwenu chikwakenza hadi enu, enu mwakaya kudihi? Kudi Nzambi. Mwani, yumanyi mwakayila, yimwakayila kudi Nzambi? Muloña dinu netu diyi naleñi. Diwunayileñi. Diyi naleñi. Okay, Nzambi diwayileñeli. Chuma, chineli yena diwayileñeli, enu neyi munafu mukuya kudi wayileñeli tahindi? Nenu. Chineli yena diwayileñeli, ninami diwanleñeli. Diwaleñeli antu? Komana chineli yena diwatuleñeli, ejima amaseki akaya kudi Nzambi tahindi? Ayala nukusakula, kutwamwene. Wakasakulaña, enu munahoshi nenu chineli enu ayileñeli kudi yena, mwakaya kudi yena. Komana dikushimuna neyi antu ejima amaseki akaya kunka. Kudi yena. Ilaña muvesi tunatañi nashimuna amakwawu akaya muNge-. Adi tambu. Dichi. Ali madima yene. Ali madima ñahi? Dichi hakachi kenu naNzambi, wunatwambi hinyi? Yami natwambi, bayi Nzambi wanyi. Nzambi watwamba? Yenu munatwambi, nechu indi? Dichi kuwa munete. Dichi dinu, neyi mukufwa enu, chalala mukuya kudi Nzambi tahindi? Neli mukwanshidi. Oyi mudi. Nafu nayinu mpinji yinu, kuya muNgehena. Mweneti. Chuma chimwila muNgehena kaka. Kubula kwitiya. Kwitiya chuma. Kwitiya kwila kudi Nzambi. Nakwila nenu Nzambi wanakena nshidi jami. Dikwitiya nu? Dichi neyi muntu wukuhosha nindi Nzambi ñanakeni nshidi jami, neyi chiwudehi kashinakaji. Yuma yunelili yiyivulu hamaseki. Tutwali, tukudihula kulonda tumoni yuma yunelili hamaseki. Kufuma kuwansi, nayi munashiki yaaka yiñahi? Munashiki kuma 50, kwiji ñahi? Oyu nakewa oyu. Okay. Dichi kufuma kuwansi, nayi munashiki, mwatwambahu dehi? Nulumba indi. Mukutwesha kuchinda mapampa munatwambi? Kwenge. Nawa indi. Cheñi, munshimbi yaNzambi nawu, kwiya chidi? Chinjila. Chinjila. Enu kufuma mpinji mwavwalikili nayi munashiki, mweyahu dehi? Tweyahu dehi indi. Ami nadiña nakwiya ma orange awa indi kukele. Nadiña nakwiya nawakwetu. Muntu wukusenda chuma chakumutumba ñahi? Ikombi. Ikombi. Dichi chineli mweya dehi, Nzambi nakumona nindi mudi anyi? Nakutila makombi. Enu mwanona dehi chuma chamukwenu chakubula kulomba, tata? Twachinona dehi mwani. Chinona dehi, nechu indi? Eña mwani. Mapanga himi? Milioni. Mwani, echu kutwesha wajeni. Amakwawu ilaña neyi anamwinki mudimu, hela kuna kuChitokoloki anakuzata ana chipatela. Anamwinki mudimu, anakumufweta, ilaña nakunona chilima ya mishini nakusata. Vitala. Nakuzatila muntu di kwa. Kwadila ya. Kwadila chiña neyi mwini mudimu nakwinki. Nakwinki. Ilaña neyi wukunona. Wukombi. Neli ñahi? Wukombi. Nshidi. Komana ejima wetu tudi makombi, nechu indi? Eña mwani. Dichi makombi, chinda na makombi akaya mwiwulu? Akaya muNgehena mwani. Dichi tunawani dehi komana tudi namuloña kudinyi? Kudi Nzambi. Muloñanyi owu tunawani? Owene wakwiya. Kwiya. Niwamakudi. Okay. Dichi munshimbi yaNzambi cheñi nakwila wuvumbi chidi? Chinjila. Wuvumbi chumanyi, mama? Wujila mwani. Wujila, wujila chumanyi, tulumbulwilenu? Abasabwila wena chañana yasumbuka. Eyo. Wena chasumbuka ñana yakuya kudi iyala wakwawu cheñi. Eyo. Wuvumbi. Aha. Indi wujila? Indi wujila wunu. Idikenu hansi netu mwani. Inze muchaka mimwe keke. Kasilikenu, kasilikenu. Tunayendela mukala wenu. Eña mwani. Mutantaña jamu dichi twatiya kwakwanje. Eña mwani. Eña mwani. Tutanchiwa mu. Inzenu, inzenu. Nawa washi chacho, ata ibu tulo muleni. Enu maki kumweka na manyo kamera. Okay. Eña mwani, wuvumbi, chambu nchida wuvumbi na wujila. Wuvumbi wanana adisumbula, neyi chinalumbulula impulu. Neyi wadisumbula, antu adisumbula, kushiya ñoda wela mwanta wawu nakuya kudi wacheñi neluvo. Wujila, ami kanda nisumbuli mwani. Nenu kama na mwanenu, hela wamuwacha muchidinyi, chakubula kusambila kumusumbula. Neka luji. Wujila. Dichi Nzambi wahela yuma yejima yiyedi. Chateka na mwani. Dichi munsañu ya wuvumbi ni wujila, enu kufuma kumunafumi kuwansi, nanayi munashi, mudi na muloña ndene kumesu a Nzambi. Owu weneni beni mwani. Muloña tata. Wujila mwani tunakwati nankashi beni. Oyu mwani, oyu kudi muntu wena wezi. Kosi uti kuleka hohu hati wumu. Oyu mbo oyu muntu wejima nafuna atu ndi. Muloña muntu wejima navuluminu kumesu anyi? A Nzambi. Tunakañanyi kushika mwashikila lubanjila kulema kwanyi? Kwa Nzambi. Dichi muno munsañu munateni dimu, kosi waloña niwumu. Niwumu kosi. Niwumu. Dichi dinu chineli tudi dehi na muloña kudi Nzambi, owu muloña munatiyi dehi, munaditiyi amaweni, munadimweni nawa. Dichi twatela kwila chumanyi kulonda nshidi jetu jituneli katwanakena? Neyi muntu wukufwa chakubula kutambula kwanakena kwa nyiloña yindi ya nshidi yejima tahindi, owu muntu neyi wukufwa kuya kudi Nzambi? Kwe, teni mwani. Dichi neyi wukeña nindi chikufwayi ayi kudi Nzambi, yena watela kwila chumanyi? Kudanakena. Kudanakena mwani. Okay. Yena watela kwila ñahi? Kudanakena. Ano nyiloña yimuneli tata, enu mwadanakena dehi indi kanda? Twadanakena dehi. Mwadanakena kañahi? Mapampa kayedi. Muchakanyi? Yadiña mu 2003 na 2004. Ema. Dichi chimwadanakeneni. Eña. Munatoñojoki nenu Nzambi wayanakeneni tahindi nehi? Natoñojoki nenu Nzambi nayanakeni. Munatoñojoki nenu Nzambi nayanakeni. Eña mwani. Indi nkakenu, anyiloña yimunateni yejima, mwadanakena dehi? Eña. Mapampa kañahi? Tunatwakala mu Apostoli muna. Eña mwani. Pampa. Muna Apostoli. Eña. Okay. Mapampa kavulu. Tunatwakala mu Apostoli. Lelu hona buli kwa kuchechi. Eña. Dichi nsañu muna ya kwetu dimu tata. It's true. Muloña neyi muntu yanakena kudi Nzambi, wakafwa kushika kuchiwahi. Neyi kudanakena pingi, ndi wakaweni kwosi. Ndi wakaweni kwosi. Oh. Dikushimuna mwadanakenaña ha mulungu ha mulungu indi chekalaña ñahi? Chekala wena, Sunday Sunday. Hamu wejima, chimukuya ejima wenu kuna chiña mudanakena. Eña, Sunday. Kuhitila mukulomba indi kudi muntu wumu kuyanakulejaña kwena kuna? Mukulomba? Ejima wenu mukulomba ñi muna tahindi? Ah ah. Twalomba hohu kudi wale weni mukulu mukanda ichi wudi weni ñahi. Akutaña na mukanda. Ona wudi kwikala wumu, kwikala kuyimena kuna, kutaña hana ndi Nzambi atwanakena. Kufuma wudi nwejima wenu ya kwikala kuyanakena. Aha. Oh. Ilaña ohanekadi kukala, ani izu kukala. Tunatoñojoki chalala netu kudanakena kudi Nzambi, Nzambi kutwanakena. Neyi kudanakena. Chidi muno chikwela uno wunakuhoshana na Nzambi. Oh, chidi. Yenzele bene. Oh. Nanga ni unakwela weni jejima, unashikila kusokela, nena jimbi kumi. Unakwela una lana kene, nawa no mwaya muna mukana. Nshinza mbu tambula kwela. Nani unakwela una nchima yikwawu yi kukana, ndikuwili na shachi, sikwela, kana sina chima. Oh. So munakushimuna neyi kuhosha, hocha kuhosha neyi Nzambi ñanakena, Nzambi kwanakena wanyi, chiña wiluka neyi chalala chinakuhoshi ichi, Nzambi kuñanakena. Wunachiluki chochu kumuchima weyi neyi chinahoshi dehi cheni chikunama ni Nzambi kuñanakena. Musanyika ni kusanyika nenu mwakafundila muchewa ndi kushimuna Nzambi kwikala kuyanakena. Dichi mudi kushimuna Nzambi kutiya kuwaha no mukuhosha tahindi? Nzambi watiya kuwaha amubelela ñana. Eña. Kutiya kuwaha na no mukuhosha ni. Chino kutiya kuwaha ndi muntu eña. Kumwana nindi muntu mwani, nakanakena, ashiki mungu nanakena, na ninsa, indi anenzi na muchima. Okay. So dikushimuna chakala wo twiluka mumuchima yetu netu Nzambi kutwanakena, ichi kuhosha kudi yena, na mazu ichi kuhosha kudi yena, ina kutiya na chikuwa, wukwikala kutwanakena. Imunakuhosha, indi amama kuna, enu mwadanakena dehi? Kanda. Kanda mudanakena ñahi dehi? Hela mpinji yimu kanda dehi? Oh. Indi wena enu mwadanakena dehi? Oh. Mwadanakena enu kunkawenu hohu indi hakachi kawantu munakupompela muna ko muchipompelu mwemeni mwikala kudanakena? Oh. Ilaña ohanekadi kukala, Nzambi anatweshi kutwanakena etu hansañu yanochu kuhosha kudi yenaku. Toñojokenu, etu tunatweshi kumutiyisha Nzambi kuwaha no ichi kuhosha etu awenetu? Etu tunatweshi kumutiyisha Nzambi kuwaha no ichi kuhosha etu awenetu? Hinyi watuleña? Watuleña Nzambi. Nzambi diyi watuleña etu, netu? Dichi akwila Nzambi diyi watuleña etu, natubadika etu. Dichi tunatweshi kwesekana na Nzambi? Ayana nkwenkwe. Hanekadi chambu cheneni. Neyi akwetu twadesekana nawu, kwekala kubwambwakana, kuwana netu kwila ñana, kwishituluwankana ñana, tukwinza nakudiwana hamu, tuhosha chikuhita, neyi akwetu anyike kawa, chekala kwa wena kuwana. Akudivuloka, chochu china chenga kutachika kwimana hamu. Dichi nichochu netu nakulili dichi chekalaña neyi antu abwambukaña mukumona akwinza nakudanakena. Ilaña nekali chambu hakachi kanetu na yena Nzambi. Nzambi diyi wachuleñeli, nachubadiki echu. Chuma inyi chikwachweluka hadi Nzambi? Nzambi wekala imu mukwanshidi. Nehi mwani. Hela wudi na nshidi hela imu. Wamona heni. Wamona heni. Chinjila mwani ochu. Mwani. Kudi mwamona heni. Kandile. Yala wamona Nzambi yala. Kosino wamona wudi Nzambi, chakumona mumpuyi, ndiye ejima, kumona nawu iwa. Eh, mwani. Mukanda wa homu. Eña, dichi Nzambi nabadiki ejima. Nachubadiki echu. Yena himukwanshidiku. Dikutena helaña nshidi hela imuku. Helaña nshidi hela imuku, chitoñojoka mpeni. Nehi mwani, nehi mwani, chinjila. Neyi yena Nzambi welaña nshidi, kandile ña wudi nshidi hela imuku. Netu, ema tukuhanjeka netu. Eh, mwani. Zina no insañu. Eña. Kutaji mbundi susu kwe nsunuka munyetu. Eh, mwani. Muloña Nzambi netu muneli kutata. Eña. Yena wekala nkayindi wo. Eña. Netu nkayindi. Mwandi Yesu ndi. Nzambi wumu. Mwandi Yesu ayedi. Ilaña yuma yejima yaleñi Nzambi kutuka kudi etu antu. Nyitondu, tunyama, matahu, yuma yejima. Muntu. Yena diyi nachuleñi echu. Eña. Ochu nawahi nankashi. Kudi yena diyi nachuleñi, dikushimuna, nachubadiki echu. Kosi ni wumu wakesañana Nzambi, kosi. Eh, mwani. Tumweni tuheti, etu kuheta, chiña tukweti yena, atwinki mana wenawu. Dichakwila Nzambi hakeña nshidiku. Tunatoñojoki netu natweshi kwiteja nshidi? Nzambi natweshi kwiteja nshidi? Nehi mwani. Muloña chikumukañesha yena kwiteja nshidi. Muloña ichi ndi wanyi. Muloña ichi ndi wanyi. Chuma inyi chikumukañesha Nzambi kwiteja nshidi, kubula kwiteja nshidi? Chuma inyi chikumukañesha Nzambi kubula kwiteja nshidi? Nzambi mukwanshidi wanyi, tunadiña nakuhanjeka netu Nzambi mukwanshidiku. Eh, mwani. Dichi neyi Nzambi mukwanshidiku, yena natweshi kwiteja nshidi, tahindi nehi, kuyitambula nshidi, tahindi nehi, kuyitala nshidi nakuyitiya kuwaha, tahindi nehi? Hakuyiteja. Hakuyitejaku. Natweshi kwikala na wubwambu na nshidi? Nehi mwani. Era chanti. Dichi etu tudi akwa nshidi, yena hakweti nshidiku. Wubwambu kufuma hanka. Kutwesheka wanyi. Dichi dinu, haleluya. Hakwila Nzambi anakeni nshidi jetu. Hela hakwila kwikala wubwambu na Nzambi, chiña yena asambili kufumisha yina nshidi yidi hakachi kanetu nanyi? Na Nzambi. Na yena. Hinyi wudi na nshidi? Iyetu. Dichi hakwila jina nshidi jetu jitweshi kufumishiwa kumesu a Nzambi, komana chiña asambili kujifu-. Kujifumisha. Ichi dichi tunakwila netu, akujifumisha ñahi kudi Nzambi? Jina nshidi jitunakoñi, muneteji nenu mwela dehi wujila, mweya dehi, twatwamba dehi wejima wetu. Ichi jina nshidi jamufwishaña Nzambi kutama. Ilaña yena nakukeña eli ñahi? Ajanakeni. Ichi dinu, wukujifumisha ñahi muyitoñojoka yenu? Mwahosha nenu, muntu hakwila jina nshidi ajifumishi kumesu a Nzambi, watela kwila ñahi? Kwitiya. Kwitiya diyi kudanakena, netu. Netu, enu mwadanakena dehi. Awa mazu ekala mumukanda wa Nzambi tahindi? Mwekala wu? Mumukanda. Mumukanda. Weni mwasemu. Mazu akutena nawudi? Ayitena nawudi? Ayiteni, mwani. Imukanda mashelu nyikanda yivulu, twataña yivulu nyikanda. Eh, mwani. Enu mwatiya nawudi dinu? Mwatiya nawudi? Nyikanda kala yivulu yenu yataña taña. Eña, nyikanda yivulu, dichi enu mwatiya nawudi? Nawu neyi muntu navulumuni kumesu a Nzambi, nekali mukwanshidi. Dichi yina nshidi akuyifumisha ñahi, wukwila yumanyi? Chiña iwu adanakeni kudi Nzambi. Dichi anasoneki nawu chiña adanakeni kudi Nzambi, diyi akufuma kumwanakena, hamwaha dihenohu. Chakubula kukwatahu kumazu na machapter, twabula kukwata chiwahi, but dinu ne mazu neli mumu mwana kwa chiwahi wenchenochu. Dichekala ochu chenochu. Indi wena kona munadiña nakuhosha nenu, chiña kwati kuzata kunkayi. First question ni nini? Nzambi wukufumisha ñahi nshidi? Nshidi Nzambi wukuyimanisha ñahi, wukuyifumisha ñahi? Kufumisha. Muna yina nshidi, nshidi nawa, yina nshidi. Enu munatweshi kulondela nshimbi ja Nzambi? Munatweshi kujilondela enu aweni, munatweshi kujilondela nshimbi ja Nzambi? Kwiya chinjila nindi Nzambi, mweya wudi? Nzambi munshimbi nindi kwiya chinjila. Enu mweya wudi? Kanda mwiyaña wudi hela penso? Muloña mwanetu. Ntunezi mwana. Mweya wudi penso kushikola, mweya wudi kushikolaku? Kanda mwiyaña wudi penso hela mukanda? Nilaba kanda de. Twalenu mazu kumatuña ejima, twalenu, o twalenu, nsañu yaku keña kwa Mwanta Yesu, twalenu, o twalenu, o twalenu, twalenu, mazu kumatuña ejima, aheseki. Mutena wakuyitoñekela ejima, aheseki.